Tun kisuak ta ding hi ta ahi cianga, tua khit ciang gam vaihawmna kipan ding. ZF zilte nong mai et le sum teng nih na hi veng, teng thum na hi ve uh. Kimai et lo ding. Na khasa kei maw? No sum lo tawh, mipi sum tawh hong kizo veve ding hi. Sum neih manin mai et ding na ut kei vo. I lungsim, mai et mana sum piak ding na i na hi uh le hong pe lo ding. I lungsim a kihel le hong hi bek ding. I khua i tui a ding hi. I gam i lei phuh na ding hi. Tua ciangina khuapih tuipih mipihte hoihtakina i ngaihsut ding kisam ta hi. Zing ni hong suak ding hi ta hi. Suahtakna zing ni hong suak ding hi. Pawlkhat ina suahtakna sang ina bang ho cia zan lama khat bangina lungdai taka om hi thiat nuam zaw lo hiam? Tua pen i pau la pai ve. Suakta lo pian bangci lungdai thei ding. Tulai taka i nuntak zia pen mihing hi in sila an a ne i ve. Ei ut pen mihing hi in to an ne ding. Tua ding a ki ut ai ve. Mihing hi in ui an a ne ding hi lo. Zomi bupina mihing a Pasian in hong bawl buangina mihing ante i nek na dingina i vekin hanciam ding hi hang. Kithutuak ding hi hang. Kisuknawh, kitohnawh sai lo ding hi hang. Ei le ei vive hi lel hang. I kisuknawh, i kitohnawh zongina si sunsun leng kua si Zomite si hi lel. Kua bei Zomite bei hi lel. Kua dah Zomite dah. Tua ih manina hoih taka i ngaihsut phat mahmah kei leh tua i kalsuan dan tawh piang lo hi hang. Mi pha lo ding hi hang, mi ban lo ding hi hang. Mi malina ban ni a hiang i kipawlna ban lo ding. Khuasuak lo ding cihna hi. Hoih takina tua hi manina ngaihsun un. Mai et ding khawng ut se kei un. Zol ding khawng ut se kei un. Kizol hun hi lo hi tulaitak. Kimai et hun hi lo hi. Ong kideih ta kei leh kihel hun hi. Nuak hun zong hi kei. Kitawntawn hun zong hi kei. Hun nawn kei. Tua ih manina tu tungina thu tuamtuamte nusia ina i minam vaite sep loh ding a ci hi khang suak taphot ding tua khit ciang minam vai noptak sem ni. Thu tuamtuam paulap nawn se lo ina tu tunga i gal hi galkapte midang tengin a do laitak. Nidang ciang midang teng in hong zo khin le ei guak in do zo nawn lo ding. Mi do laitak do ding. Sik a sat laitak sat ding. Khuaphat laitak a ina buhtu kaikhawm ding. Tua ih manina tu hun tu laitakina vai lianpi i neih laitakina kuama nik sesawp dingina nong kipat lo ding uh. Tua a kithum hi ang ei. Lungdam i ngei.